Kesah ke utan ngengunut ruso, ruso dibaktu teberot-berot. Majenglah kito belajar bebaso, baso yen alus, baso yen gerot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mang Cek Bicek, napi kabar? Mang Cek Bicek, apo kabar? Panggi lagi sami kulo Cek Ia, ketemu lagi samo aku Cek Ia. Di niki kulo di ruangan Dekan Fakultas Syariah. Jadi di sini aku lagi di ruangan Fakultas Syariah, niki Dekan, Cek Arun, niki gancang kulo, kawan kulo, Cek Endang. Nah, Mang Cek Bicek, kito nak maleni lagi pelajaran yang kemarin tu. Ya, apo? Nak maleni tu ngertinyo ngulangi. Jadi kito nak ngulangi pelajaran kemarin tentang kelap genti wong sami kelap genti penunjuk. Jadi ado duo yang sudah kito pelajari, kato genti wong samo kato genti penunjuk. Nah, di niki, di sini, Cek Arun, Cek Endang, kito belajar besami, mak mano, mak pundi, mak pundi ngunoke kelap genti. Mak mano caro ngunoke kelap genti. Jadi memang sengajo Cek Arun di sini, aku tidak cuma bebaso, tapi langsung kuterjemahkan, ya. Jadi biar samo-samo pacak belajar, ya. Kito maleni dumin kelap genti wong. Kelap genti wong, contoh yang kemarin itu kulo, itu untuk saya. Kemudian niko, itu untuk kamu, ya. Kame, itu artinya kami. Nah, jadi kito pakai itu dulu. Kulo Cek Ia. Sinten niko? Siapo kamu? Kulo Cek Endang. Sinten niko? Kulo Cek Arun. Nah, ya, jadi sangat mudah. Sedenger pe belajar mesti pacak. Kulo Cek Ia. Sinten niko? Kulo Cek Endang. Sinten niko? Kulo Cek Arun atau Cek Win. Cek Win, ya. Kulo Cek Ia, niko Endang. Niko Cek Arun. Nah, jadi kito langsung pacak, ya, kito langsung angsal, angsal niku pacak. Kulo Cek Ia, niko Cek Endang, niko Cek Arun. Pacak dicontohkan lagi, mungkin Cek Endang langsung, kulo Cek Endang, niko langsung pakai kulo dan niko. Kulo Cek Endang, niko Cek Zuhdia, niko Cek Harun. Nah, ya, angsal, mantap. Cek Arun, coba ke? Coba ke? Kulo Cek Arun, niko Cek Ia, niko Cek Endang. Eh, gampang nian, Mang Cek Bicek. Jadi kapan lagi nak belajar baso Palembang kalau dak sekarang? Nah, sikok lagi nak kito contoh ke. Kemarin kito sudah nyontoh ke jugo belajar tentang kelap penunjuk. Kelap penunjuk itu kata tunjuk. Itu dengan ini. Nah, kalau itu niku, kalau ini niki. Jadi beda niko dengan niku. Jangan terbalik. Kalau niko kamu, kalau niku itu. Ya. Kalau niki ini. Niki. Ini contoh kemarin lah. Niki kelepe. Kelepe, Cek Arun. Dompet, ya. Dak tau kalau Jawa apo tu, Mbak? Kelepe. Iya, dompet. Dompet, ya. Niki kelepe. Ya. Niki kertas, ya. Nah, kalau ada pertanyaan, ada lagi. Napi dio niku, apo dio? Jadi, napi tu apo? Apo dio tu? Ya, jadi kito pacak jawab, napi dio niki, berarti jawabnyo niki, ya. Niki dompet, ya. Atau jawabannyo itu napi dio niku, itu dompet. Nah, sekarang Mbak Endang, tanya dulu. Napi dio niku? Niki dompet. Niki dompet. Pakai jawab niku. Betul. Napi dio niku, Cek Arun? Niku kelepe. Ah, boleh. Dompet ini baso sari-sari, baso Palembang jugo tapi sari-sari. Nak baso Palembang bebaso nian namonyo kelepe. Ponjen. Ponjen. Ponjen ado lagi bentuknyo ya, Cek Arun ya. Ponjen tu lain lagi, Mang Cek Bicek. Cak mano Cek Arun? Ponjen. Itu ponjen tu kalau di sini lah dipanjang ke. Ah, jadi kalau ado tali. Nah, itu ponjen. Tapi kalau kito ketemu ponjen kito tunjukkan. Dak tahu masih ado dak di rumah ponjen. Jelas kali ini kelepe ya. Jadi tu mungkin ado nak ditanya dulu. Alhamdulillah, ngerti. Insyaallah, ngerti. Niki niku, niku. Niki niku. Niki niku. Kulo sinten? Kulo, kulo ngan sinten. Nah, mungkin anaknya ku, sinten nami? Sinten nami? Sinten nami niko? Sinten nami niko? Ye. Jadi kalau nak nanyo ke siapo namo kamu, sinten nami niko. Jadi, Mbak Wan Mani, Cek Endang tolong ulang lagi. Sinten nami niko? Nami kulo Zuhdia, atau Cek Ia, atau langsung jawab ya, kulo Zuhdia. Mungkin nanyo dengan Cek Arun, sinten? Sinten nami niko? Kulo Cek Arun. Cek Arun yang nanyo, yang naken. Naken tu, betaken tu nanyo ya, naken. Sinten nami niko? Kulo Cek Endang. Sinten nami niko? Kulo Cek Ia. Nah, dados lah mak niku dumen, itu dulu ya. Jadilah dulu, jangan banyak-banyak, dikit bae jadilah. Setitik saos nano napi-napi. Yang penting kito ngunokenyo, ya, ngunokenyo. Sinten, siapo, kulo, saya, niko, kamu, niku, itu, niki, ini. Jangan banyak-banyak, tapi bermanfaat pacak kito ngunokenyo. Itu bae dari kami, terima kasih perhatiannyo. Salam budaya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lemaklah nian si daging ruso, cengkilah kato wong nano nyangko, nano lah sungkan belajar bebaso, kulo yen ayun ngajari niko.